Suktak sékai bí 2000ko bitang édé nikélokképé, dékélokképé émna magom kérí dé okon. Nolukképé bíro bírmang anné abu kama né. O, noluk video kíríém séko kangkan kintan noluk. O, asom nolum émkistung, sékaimé gélil gémang, sékai personal babe sékaimé ngo aima mé lumang. Kintu personal babe attackla ékomsin lumang. Kisuman roaster channelsin aimapé agom lumapé kangkanopé roastné taniyésin dung. Kangkanopé roastné taniyésin dung, kamangsin émma. Kintu prai 100%or ngoluk 70%ko mane aiman agom luluk lulukla ngoluk publicém mane Mising tani kírém kolanang pé mara. No Mising mane, noké bíro bírmang kama né, noké anné abu kama né. O. No okko agom lugela, okkom no raijor agot dekhai suldun nolu. Okkom lukan bildun. Ainé agomko lukan bildun épé mésuldun nolu. O. Okko né dé bulu né nolu inam tani dé. Okko bané aru. Sé ngok bahire sékosin kamang. Ba dakmang émna ménampé directpé mane aiman agom kírém nori bomdak kapila. Tola soko asin kírí kinolu. Sé asin kírí sokki, sé asin. Sé asin kírí sokki ajjo korok tukku sokki nolu mémí sukito. Ajjo koraggom mémí sukito. Nolu je sokkírípé aiman agomko lugela raijém léngkan nadung. Hoi, noluk videongé bohut views uthise. Bohut manuhe saise. Nol médupé ngok videongém kadung, kunggupé ammé kadung. Ngo poisangém dékko payé. Ngo dékíyé. Are, nol aiman agomkoki lugela poisangém gotilidan nolu. Hello, méngésunam ajon kídía, aru anné abu bíro bírmang igomak bo pélopé kumríksudung siloké video sopé. Siloko longé som, ngolukké YouTuber ajon kídídém ajjoko ngo agom apirko lupénam pídung. Oke, sékai ngo lumurdaggomsin appíngé méinsubilang. Kapé émyémílo ngoluk YouTuber ajon kídí supak ek nombor mane roaster channel kídí sé mane ainé agomém lunnei katokumabong. Mane sékaiké néngém 20 tokalok koto, sékaiké néngém 200 tokalok koto émnam agoméla, okko iyém muto, dékito émnam agomém bojérungko ngoluk YouTuber ajon, roaster channel kídí sé bojérungko useladung. Ngo médak, énémpin agom kídídém usepénam kamang. Sékaiké family lopé sékai gela attackpénam kamang. Ngo ejonongko je roasterém lumang. Appíng ngoluk YouTuber ajon, ngok méngésunam YouTuber ajon. Ngom yam bottéyané, ngom yam okkaiyané YouTuber ajon appíngém ngo aksorla kumdung. Nolu je odok kídípé aiman agom kídém luluk lulukla poriyal lopé sékaiké néngém, sékai 20 tokalo koto, sékai 30 tokalo koto émna sok kídípé dé nolu publicém, ngoluk Mising homaj araso. No je léngkanné, public gela léngkanné no je kangkanopé dém bulum ludung. Aidak, oinu agomko lumíl aidak. Aiman agomé besiyangko usebadung tani kírí sé. Émpila odok légapé siloké video sém ajjoko ngo bulum lunam légapé, motagoroke sékosin jate aimapé méyoka, ngo sékomsin aima mé lumang, appíngém aipé médak. Appíngém aipé médak. Émna kapian. Nolu je sok kídípé aiman agom kídém usela publicém lubisula ngoluk Mising homaj araso aiman agom kídém lukaila. Émpé appíngé lujodak aiman agomém. Émna kapian. Nolu je public gela sok kídípé sékaiké néngém 20 tokalok koto, sékaiké néngém 30 tokalok koto. Sékaimé okoiko mobilang émnam je nolu agom kídísém, publicém léngkan léngkan tila je nolu lutila dung. Supak ajjan kokangsin noluk agom lunam kírém tatla. Bulloi botténé kírí sé sémpé ludak, ngol kapil lumayan émna. Tai lunna lendung. Oke, entertainment émgela nolu videongém bidung. Aidak, oinu entertainkono bimíl aidak. Okkon 20 tokalok koto, okkon ngom né 30 tokalok koto, okkon amukangto, tamukangto émna nolu odok kídípé aiman agom kídém nolu publicém léngkan subidung. Nolu kapin YouTuber né, okkom mél nolu démpé agom kídém lupénam né. É sékom léngkan subidung nolu. Éra agom kídém nolu ajjoko méngkal kangkito émna ngo médak mane. Ei, ngo bikhekhkoi roaster mane channel kídém ngo ludung. Okkon nolu agomnam kídém. Ngo sékomsin personal babe sékomsin attackla, sékomsin méyala, sékomsin aima méla ngo lumang. Kintu je public aralo aikangkanpé agomko lugela léngkantok ba entertainmentko mojak ba bitok émna médak. Nolu okkom iyém mane, mutpé agomnam kém taiyém né supak ajjan kokangsin nolu agomnam kém tatla. Mane nolu jitneki aiman agom kídém. Ngo amukangar mé émna lukolen gímang, bikhekhkoi roaster channel kídém ludung. Nolu kangkanopé entertainment biyémílo oinupé bitok. Aiman agom kídém luluk lulukla biyoka émna médak. Jodi ngok agom sé lumurdangmílo, nolu méinsubilang. Kintu ngok personalpé agí asin sé mésudak, je ngoluk Mising homaj araso édémpiné aima agomém appíngé lujoda émna kindak, émdaggomsin public gela mukamukit nolu public akollo léngkansuyoka émna ngo médak, ngok asin sé. Oke, nolu kapai méla dok kídípé aiman agom kídém lugela publicém léngkansuladu son. Oh my God. Asorit. Mane mépénam pídak mane. Kapian lulimanga kintu siloko longé som mane agom kírísém lupénam pídung oroke sékosin ngom. Aimapé méyoka, bikhekhkoi roaster channel kídídém ludung, nolum ékshorana kumdung, kummo kummorana kumdung, nolu bojeko mane aimané agomko use yoka émna méra rangna simply use larang malang, simply. Simply use larang. Directpé nolu mane ekdom okko banaru. Sé ngok bahire séko sin kamang. Ba dakmang na ménam émpé directpé mane aimané agom kídídém nolu use bomdak kapila. Tola sokko asin kídí ki nolu. Sé asin kídí sokki, sé asin kídí sokki ajjoko rako tukku sokki nolu mémi sukutok. Ajjoko rako mémi sukutok. Nolu je sokri ba aimané agomko lugela raijém lengkan nadung. Hoi noluk video ngo bohut views uthise. Bohut manuhe saise. Nol médupé ngok video ngom karung kunggé pamme kadung. Ngo poisa ngom dekko paye, ngo dekhiye. Are nolu aimané agom kokki lugela poisa ngom gotilí idan nolu. Oh, raijé publicém nolu édémpé lengkan gel poisa ngom gotilí idan. Mane asorit. Mane agoddo dokkidípé aimané agom soli mangai. Ekedin aro sokadung roaster kídídé pamín sula. Mane pamín sunabo mane. Enekuwa pamín sunabo mane aiman pamín sunam dokken oinupé pamín sula rang mala. Nolu je aiman agomkon luluk luluk la. Bikhekhkoi mulang, okkon na dé bulu. Ok na ngan 20 toka lok koto, 30 toka lok kotak, amuk tak, tamuk tak, basuk tak, sékai bí 2000 ko bitak, éknika lokkopé, dukku lokkopé, émnam agom kídídé okkon. Noluk kopé bíro bíro mang annébbo kamané. Oh. Noluk video kídím séko karan kintan nolu. Oh. Asin nolu mémi kistong sékai mé gerí gemang, sékai personal bhabe sékai mé ngo aima mé lumang. Kintu ainé entertainment ko, ainé okkai ko lengkan né, inam dé aidak. Nola ko directpé mane sékai ko nangam, 2000 ko bi éknika lokkopé sékai ko koiya mubilang okkoné dé bulu. Nola hom mémi sukuto. Okkon nolu disi dé, nolu na. Na okkon nolu. Nol ajjok mémi sukuto. Oh my God. Sémpé yam dubon ngoluk Mising homaj araso. Sémpin agerém né tani hikit gera bom dubon. Aru sémpin agomém né ajjoné ngoluk sisané. Ai kangkanpé gípéné lambé gípéné. Aipé poripéné taniyé sin supak ajjojjoné kokangé sin noluk agom namkídém tatla. Okkom yam kam mubilang olam. Édémpin agom nolu ludu dé. Okkoné dé bulu. Sékom lengkan birné dagom kídém nolu luge luge na. Bikhekhkoi roaster ngo team dém ludung ekebare. Ngo kintu sékai mé personal bhabe attack la sékom sin luma. Kisuman roaster channelé sin, aimapé agom lumapé kangkanopé roast né taniyé sin dung. Kangkanopé roast né taniyé sin dung, kamang sin émma. Kintu prai 100 percent ngoluké 70 percent ko mane, aiman agom luluk luluk la ngoluk publicém. Mane Mising tani kídém okoranam pé méra. No misi mane, nokké bíro bírmé kamané, no kannébbo kamané. Oh. Nolu okko okko agom lugela, okkom no raijor agot dekai suldun nolu. Okkom lukan bildun. Ainé agomkoi lukan bildun né poma surun nolu. Ha? Okkon na dé bulu na nolu lunam kídídé. Okay, so guys, oroké dekko agomém luto, oroké séko sin jate aimapé méyoka kintu ngo longku kabong méladung, mane content né bipam na na, sémpé na, jate ngoluk Mising homaj arasai, ainé roast kon, roast category dagom, roast content dagom na, simply bhabe mane ajjoko yirkano dopé, entertainment biladak. Nolu je sékai ko koi mubilang, sékai ko nangam 2000 ko bipa éngnika kom nam kídídé, amuk kídídém je luligo mapé sin nol kangkano video molarang mala. Ukkura sa noluk kerena. Noluk sé tukku kídí sé, aro sé asin kídí sé ngom mémi sula agom lulang émna ngo médak. Oh, ngom aro méya sékai. Ngoluk roaster ajon kídídé ngom YouTuber ajon kídídé sin luye kai. Nokké dém porikan, nokké dém rokkudup kinda. Are bhai, kinnam kinmangor kotha nai. Kintu aimané agomko lumílo, je ammé aimapé méye. Apun bhale jogot bhal, no aisumílo séko sin okko sin émna lula maye. Aro aiman agom kídídém nolu je lukai lukai la, lukai lukai la dek ajjon kokangé sin lupa noluk jitu neki word bebohar nam, jitu neki noluk lunam agom kídídém, supak ajjojjon kokangé sin, noluk agom kídém use bom dubong. Oke, ngo sémmopé médak, ngoluk bikhekhkoi ménggésunam roaster channel, YouTuber kídí ngo médak, kangkanopé nolu, hami luirko lugom sin ako kiba eta kobo, kiba eta bhabibo. Ngo kintu édémpé molokkom sin lumang je, édémpin aiman agomém, édémpin wordém bebohar gela, roast category, roast channel agom sin luyoka émna ngok asinsé médak, oke nolum ékshorana kumdung, entertainment biyémílo kangkanopé appíngé yirkano gamdopé bilang, kintu aiman word kídídém besiko, mane besiko bebohar yo émna médak. Oke, séko sin aiman méyok. Oke, so guys, oroké video sé séwong abai. Oke, ngo kaling mínsulo like, comment, share and subscribe ipénam dém itpan séwong kamna. Édém sin ngo lugemabong, abé lulumabong mane dé agom kídídém. Oke, ngo kabidakgom aidak, kabimanggom aidak, subscribe dakgom aidak, like manggom aidak, share manggom aidak. Kintu roaster channel ké ngo sémmopé médak, je nolu ainé agomko, ainé doyingko, ainé entertainment ko, simply bhabe, kangkanopé lula video moyepé émna, ngok asin sokké, nolum Sisang Ajon Official sokké, ékshorana kumdung, aimané agom use yoka. Sa, bye bye.